Waama diggoona beetote yaaxxeno ashochet Kafi Televizhiine adi dabbechinot, Kafi Televizhiinoche gooroch qannit haaninoon yecha giddeton. Haanino yaabe Mihret Maamiya googeddemtaanin ciiroch beddaana gallaame gooro. Haanino waano beshemmonam natinatona baare beet shoodde shiishe na'ochi baaro maccena'ochi ikkittinon kuphiyoch ooge heenecho tuno gettete. Showe tiqqe mashaamiyo maccena'ochi ikkittinoch imiyaabe qaarona Shaashikke bi 29, 2017 maare natoch baarem 19nne Itophiye shoodde shiishe na'ochi baaro Boongi kateme qeejje daqqoona baarete. Selemoon Tasemich daakko beeta. Qeche baaton geddit Boongi kateme qeejje mikkire kechi inde yaa'ane noonino doono Axnaafu Wolde Tsaadiq bo biriitommon 2017 maare natoch 19nne guudoch baare beet shoodde shiishe na'ochi baaro no baara beeto wodde irtena'on beshoonane ichi barbaritinon gub dufona ikkittinon kuphi beet mooyina'on yeshona kottet gallaame shuunena'o toococh boono shaggemmoch ubbe macco bi qoode heenon keyo biich qaawiye iheetone. Dabbiyoona shoye mashaamiyo shoodde ikkittinoch imiyaabe qaaroona Shaashikkeb 29ch 19nne kaallich baariyem Tophiye shoodde na'ochi baaroon ciinnimmona doono Zerihun Asseb senede na'on giddiitone. Giddet senede na'ona barbare na'o toommoch xoobe qoodechina'o boono shalligoon shaadditina'o tunemmona, giddet echena'ona barbare shallige na'och xoobe yaabechina'o boono shalligoon qooditeete. Xoobocho doyechina'ochi echa woche shafiro gaawateto tunemmona, echa wochona ikkinnoche keejjinnoch bedda kechitina'och gijje wojjo ichite. Iinje qoodechina'o baare toommoch boonoch beet shalligoon kotiteete. Hini baarooni bi baare beegaata, Kafi maccoch baattun yaanoon Itophiye maccoch ubba gallaame baaroone geton. Amona yeshi aniye binta getta beeto. Gallaame baaro ta ya beeto. Baaro baare beeto, higge mengiste sheere kaattoon arichiyoch, federalizimo ammo gaata getoch, keejje taate qosheena'o no shoyeen yaabi beetina'o koni koni gaata ariyoch, bi halle beet mooyo hallata qoodochena nati nato quyaanoon maccocho tuneba beet ashich digeno bi yechemmo gaata gaawiye geto qaawa ani. Hidaari 29ch gii beet showe daqqona baare beet baaroon ta ciinnemmona ibiroone oogicha aniye dastenyo ta tuneto. Asho bi beet bootoochena bi beeroona woyim bi ikkittinoona baare beet baaroon no hanaachin medrekochi dana ano ihaatiya beegaata giddeti senedoono gaabinone no ciinneto. Gaawe senedoona wotta maccooni ibaari gaawe kaatto giijji ibe aafi beet wogoon yechi hammi beet kaatto bitinoone ta gibeneto. Macco ebi baaron bi baari beet gooroch bi ariya bede mooyina'ono tiijjiteete. Hini shoodde shiishe baaro baare beegaata macco ikkittinoona noochone ii beeti shalligooniye macco yechi hammi beeto. Nati natona baare beet baaro noochone ii beet shalligoon woyim gaawe kaatto yechi hamme beet gommone ta ciinna beeto. Halla macco tikikkilenye hini baaroon bi baari beegaata biisho immi baaro bi qaawiye. Hini baaro halla mooyiche bi baare beeto, kooch gaacimmone. Hini baaro ikko maccoocho alli ikke yaabechocho toono. Macco bi gidoon bi quye beeto. Bi kechi beegaata, bi gii beegaata, bi hammi beegaata, are gidoon hini baaroon hini baaroch waa ina shemmeta wondino waayeton waaye i gaawichi i baari i bi hami gaata, hammi bi gidoono quyehe, bi amittinono ariihe, bi beemi qocoono tachiye geto. Boongi kateme qeejje mikkire kechi inde yaa'ane noonino doono Axnaafu Wolde Tsaadiq boqoodoona dabbimmommon biriitone. Hini shoodde shiishe baaroon no baarimmona Tophiye maccena'o daggoche no ikke shiisho noone. Tophiye daggoch meeti macco beete, meeti noono beete, meeti qoco beete. Ebich hini hanaachi Shaashikke bi 29 geta ooge beet baaro ooge ooge heenechone getone. Ebi amoone, and waammi gooroch Shaashikke bi 29ch qaab Itophiyoch Arba Minch katemochena ubbi Tophiye raggoch beet maccena'o danetocha baariyemmone getone. Ebilla boono danemmona nabo ikko ikkochon ikkocho ikkoch gaacimmo ani ikkon megimmo bi tune qayon, ikko ikkochi qoco ikkochi beemo ikkochi noono baron baron kuphimmo iiqqo immimmo ani bi shaahittino gaawuchimmo ani aalle ani bi tunoni. Ikkochi inoche nooch beeti showe ikkeene la Tophiyeene, nooch beeti la no inde Itophiyen ikkotte i ikkittinoona, kaarooche, megiyooche, noonona sheexiyooche, phuuqiyooche kechi ikke showeene nooch beeti mi showen diciyooch gaaccimmi woye ooge heenech baaroone getone yandanach no baara beeto. Ebbaarooche macco ubbiyoona bi diggeena bede mooshoono tiijjitone doono Axnaafu Wolde Tsaadiqi. Ayin baarooche macco digene bee no waate, katine gooroyachi digene bee waatone. Illa bi digeno qaayimmo andi no Kafi macco noone. No gaochi bare na'o wotta, bare ando noono imme na'o, Oromiyo beete, Amaaro beete, bare bare shiishe na'o beetete. Boono shiyo no ikke showe daggooche no beeto. Ita ita wotta shalligo shappecha ashee na'ona, okkinicho ani neecho ne gaacaanone, okkini wotta ne aalleemmo ani neenna tookki qeyaanone, heeyaanone, i beeti dabe shalligeena'on, lareena'on tiichi ikkittino deewochi andin baaro baare beeto getone. Ebin no baarimmona aka amo ishiga no amo ikkocheena i beeton wochi gubbi shalligo qaawiye. Ikke showe daggooch beeti woy Itophiya daggooch beeti shiisho no tune tuna antone no baara beeto. Iyano mona andi ciiroocha tooci baaro Arba Minci katamoocha bi baaremmona, ubbe Tophiya daggooch beeti shiisheena'on aro danemmina'one getone. Aroocha noonona boono barimmo gaatona, qocona boono barimmo gaatona, ikke asheena'o boono tunon, ikke Itophiyach, ikke Itophiya daggooch beetina'o boono tunona, shiijjero ebin yeshibe, gutte ragganane bi duubeto ebi aafo. Tophiye illa inde kiinechine aagetooch archetine, ebi meeti macco beemona wotta, illa biich ikke ooge kiinone getone. Shaahe haanona. Showe tiqqee mashaamiyo maccena'ochi ikkittinooch immi shimboona shoodde shiishena'ochi deco addi dubbiyoocha baareete. Haanon xaa'ooch qanne shakkito no shuunaabe Belaacho Belayne dabbimmo mugidde amone. Baaro hiyaashimite xugge kocinooche barbare shafroona shaashikeb keemooch kotti baare beyagoon addi dubbe mikkirikechi inde ya'aninoonino doono Takkaye Derash gattitone. Shiishena'ochi baaro baaretinoon ciinnimmoona showe ikkittinoon xiishshooch hakkiim hinnoona maccoochi diggittinoona ikkittinoon bekkiimmo he bommono gogee yiphena'on kupphin pirogiraamoona baareto tunoono xiishshotone. Ebina dabbim gooro showen daammem shiijjeroon hallooch doyechina'ochi echa'ooch Itophiyoona barbare pirogiraamina'o gawaati teyit inde ya'aninoonino. Ikke showe uumoona shiijjeroona tate shuuno shuune beeto tunoono gattitone. Showe tiqqee mashaamooch demokraasi shafroon umiyo taate sheere shuunon quyo wodda ikkittine amittinon umiyo guuphoona qelli wuroona taate hinnoona shiicho immi beetina'o tunon biritone. Demokraasi shafroon umiyooch kaacci hinnoon ibericinnito tuniyoona wuroona wuttoonon showe wullittino gaacheem shiijjeroon hallo qaammo tunoono inde ya'ani noonen doono Tekkayo Derash biritone. Showe daqqoona aara yixinne kaallish baare beeto tunamona. Shiishena'ochi baaron dubbe daqqoona shaashike baashiro 27 maare nato toocooch kaakki guttinne daqqe doye kexooch barbare shafroona baaremmo tunon biritone. Xoobooch dubbe ibaarech koomite nayina'o dubbeena xugge yaabechina'ona shuune shaaddechina'o bomoono bare mooshon ciinnim kuxino qoodetete. Ubbe shuune gattooch giiti shuunechina'o boono diggittinoona gaaco quyeta daachicho tuno boono hakkeemmo shuune bi beemon Tophiye qelli koce shuunechina'ochi ibaare buushaarittine qeejjo arichite. Qeejjo baaye bo'o 1242 25 gabaate toommooch qoodeech kuxinon tookki ihaatete. Amaanu'eel Hayil qannay taano dabbimmo mogiddeemmone. IFeDRI qelli shuunechina'ochi ibaare buushaarittine qeejjo 24 maare natooch kotti Oromiyo, Gambeelina qabaab gime Itophiye gatte koore kexinon kocoona showe asheena'och gaaco mi bi beemo gettete. Qeejje shuune shaaddech doono Abaate Mitikki bo geddit qeche ibbaatona. Qeejjo ubbe shuune gattena'ocha shuune bee shuunino diggittinoona gaaco quyeta daachichi tuno boono hakkeemmo shuune boono beemon biritone. Xoobe gabon guude daqqoona kindiyoona shuunechino wuroona wuttoonon quye shuunon shuunoyich yaabemmo tunon Kafi guude hille qeejjechinoona gamiye yaabe wullino doono Demmellash Nigus gattitone. Qelli koce na'ochi, shuunechina'ochi beeyi buushaarittino daamo akkiyon Kafina xiishiyo qaawiye, ebin xiishiyooch wotta bi qelle koco beetone, Tophiye daqqoona beeti koco beete. Wotta maada gidda beetomon Jimmin daggi i, Miizaan maakkel otuni i, barbara Miizaan, damba Gaambeel beddaye, are akkabaabi beeti katame na'on yechi ina koceeti kocoone. Ebiche timone yaw ara keejanato damba gaaco bi immito to nooni maada no waya beeto. Ebi gaace hinne daggooch yaw taato taate daqqoona showa asheena'one, hini shuunachina'o, boonoshichi beemi hinno gubbi qach birato bi tonemmoch, andi boonoshi dana beeti gamiyoocheena qoobo qaawe. Buushaarittino xiisho keto shaayoochana, maayo no inko no daami gaata maayi buushaarittino xiisho qaaye, shaajo qaayaache, shacho qaayaache. Wotaroche dani abedi mon dano qaaye beeti shalligon tookeshato tonat qodooch. And wotta yin shuunacho bi'e nolla daakke bee bi ammona biichi gamiye xuupo neexa bi ammochi yaano. Biich shuune hide ata daggo waa beeti irto gubbich bi daniyaachemoch ebitto moch gogee mashaamo no yena ciinnim kutinon tookkanachi ibbaatan no beeto. Kicoona no ciinnammona no dubbiye, no guudee daqqoona ubba shuunachina'ochi shuunon aabichi aana tooco shakkiyoona beeti mooyon maadda getteeti kocon tookki shoona shuunaabeena'ochaa ti hinnoo beete. Archa beeto moon hini ibaaree kocochi kooree kexo biyaaf Boongi katamooch beetone kexo. Gubbootta dambe federaalee daqqoona bara bara riformooch gimoona nooch beeti no aan beeti kooree kexon tiijji boono biya miitino beetone. Ebiyo yawu maalet kocon gubbiqach taachemmi mi gibano noo beete. Ebin no getta beeto amooche no aani wodde shuunecho beetone. Wodde koco beetone. Ebich no aana qaawiye. Arooyi beshate wotta andi ti beeto amone. Addis weyna andiroona kocit woraabo andi kechitone kexon. Hini shuunachochi wotto aabche mi kicemmo. Hamme kaattone kice. Gamiye yaaboona wotta deshino gindimoona kooree kexomona biice miinne no beete, kice miinne no beetete. Ebin kiceechi wullittino icheete. Ebi beshete wotta giixoona investimente yaaboona wotta betele wuddi'i gaannacho dana beeto weyna qelli koco dana beeto boonoshina tookkitu nati kodooch ikkikka giixo andariyooch waabe goora hini bushaarittine xiishiye sertifikete bidaamon xiishoona boonoshi kobaremmocho kaatto kotaa beete. Kicoona no ciinnammona immoyon taate daqqoonoona daammi shuunooch heechiyooch no maaco kuxxa no hamma beetamo beete. Maadda dagettetomo irto tunemmi, beteley katinoocha gaace dane toommooch bekka beeterteno beeteno asho shaayooch shaayilem caafooche waa beetone, addi caafooche waa beetone, addi caafooche waa wotta ebi asheena'o ketomone eenono oogi hammitina'one, giidoona'o woddon xu'i hammo hakkaaneena'one. Tunataano gin aabchireech katinoocha gaaco daneeti beeti moono ciinnammona ikkikka bekka beeterteena'o beetete. Eboshin wotta yibbaatoona biichemmo noone immi shalligoona tawana beeto gin guddi guddi kicoona no ciinnammona no shawaashina'on tunati goorooch boono gaacon, boono wuron quye shuunon gogoyoona shuune moononemmi wullittino no daamma beeti hinnoone beeto. Boongi Yuniversiti doya dojje shuunooch daakkoona barbare uume shuuneena'on shaaddiyooch gabine daachon bekkibe biiwomo ariiche. Yuniversiti doyo, iiwoona go'e gattoona shuune daachittino toommooch qoodeech kuxinon tookki ihaatete. Tsiyon Taaddelech daakko beeta. Kotte'i shiritte natina'on haddiit Boongi Yuniversiti doya dojje shuunoye daakkoona 21ye damba tunem projekteena'on yamoona gawaatibe danehe. Eboshicheno ikko shappe miimina yaare diciyo, Boongi bage yaaron woddiyo, eboommono barbare maccaafitteena'on gawaatibe danehe. Ebi shahaniyon dabbiyooch woraafooche dubbiyooch beddaha beet qoodiyeech kuxina'on qoodit ihaatiyo giitem. Ebi ihaatiyooch danet Boongi Yuniversiti Presidenteno Doktor Pheexroos Wolde Giyorgis biriitoommon, yuniversiti doyoona, iiwoona, goyoona, turizimoona macce irton biishooch woraafooch besheeno showee daqqoona aagetooch gaachim pira beshe shuunon shuunebe biiya goono biriitone. Doktor Pheexroos daakkoona, doya dojje shuunoye besheta, taate kishon baach quyoye bee xaa'eena'on uumiyoona, maaci gamiyon diciyoona koonji shuune beeto tunoonon biriito. Ihaatiye qoodiyechina'o daggoocheno yibbaatitina'o biriitoommon, kitaamite hinnon shaddim shuunon gawaatoona, showee daqqoona aagetoona ariichiyon daammit gooro bi tunoommona, xoobo yuniversitichi shahaniyon daamoona, kitaamito shaddooch hakkim iiqqo boono daneto tunoonon biriixeete. Ta shigo Tefer Taaddis gette, Kafi guude doyee yaabe wullo taane. Hanaach hini no beet gibbo Boongi Yuniversiti daggooche no beeto. No waati naboo wotta Boongi Yuniversiti no guude daggooch beet dooheena'on tachooch shappon cechooch gogoona no yibbaatem xoobon halli ina ubba no guude daggooch beet guttinne daqqe doye kechi wulleena'o, supervisor na'o, doye yaabe qoppechina'o bulla ceego geda waat hinich waatete. Waa'i doye toommooch bekket shappo inde nabo amone e beet mooyon Boongi Yuniversiti presidentino boochi herechon bedda waat doye kechi wulleena'ona supervisor na'ochi afooch bo gidditinone beeto. Ebin naboo amone, bo aana herechon daamiresh shuunooch heechiyooch gabo yechitone. Shigo Akililu Asafina, Kafi guude yaabe wullo taane. Hanaachi Boongi Yuniversiti nooni ceegi woyim atalli ina woyim ebi bi ceegi beet goorooch illa no begget mooyino wodde no beetete. Yuniversiti shuuno bi koto aaf woyim shuuno bi koto haach bi deewit dache no ammona unana immon Yuniversiti Presidento Ooget Doktor Pheexroos Wolde Giyorgisna gidde biya no begget kaatto beete. Ebich illa doyon shiichiyoona, goyon dabbiyoona, iiwon keejinooch deewoona, turizimon wotta awuddino beddahana deewi shuunoona, konjo mi bi shuune bi shuuneena'on beggeton. Illa bino ciinnammona goyoona bi yamit yamoochena wodde mooyon bi gawaatit mooyon ciinnatonone. Andi hini yuniversiti masheera daggoochi beeti wodde buno tuneba, ananaaso tuneba, muuzo tuneba, gijje shiijoona wotta ejjo da immi beeti miimino, ballo eramba shaape beeti miimino beeto tono no beggeton. Illa Boongi Yuniversiti hanaach beet xoo beeto mooch no xiino moto bakkoosh beqqaana hin yuniversiti bi waat weynen xaa'o bi kotet gooro, qabne gooro bitinoto biich beet eeno edan be shuuno shuune ina Tophiye daqqoono toonaba, Afrike daqqoona besheqi aagete daqqoona ogooge biinna shaahe yuniversitina'ooch, ogooge kuxina'ooch. Hin kitaamitonoo arichiyooch beeti moyina'on shuunooch bi hammii beeti, bi kaachii beeti heenoo oogichiqqi emirikkimmone. Ebi heenoon no ciinna mona illa, yuniversitina'o aagatee daqqoonane boono shichii gumo, boono shalligoo, boono tooco bi xo'ona danoona, ikke gofo weena, ikke toqowamo, ikke yuniversiti, ikke xaa'ooch bi kotammona, bi beeti maccee daggooch beeti irteena'on bariyoo, aree irteena'on daqqee kichoo, daqqo kichi'i, shiichii aabin ta shuunee gaatane, baree irteena'on dabbi ta biicheemmo beeti yawoona shuuneeti shuunoo oogichiqqi emirikkimmone. Daakkoonoo doyoona, iiwoona doyee gattoona beeti irteena'on kettiyooch bi geddi beeti degoono biriiteete. Winci inimoona, ebi hin yuniversiti wotta iiwoona bi deggiti degeena'o wodde noone bi aaf. Shahiyoochena, wodde hospitaaleena'och baree shoowooche deewi, Suudine shoowooche algoo deewoona, bare bare qiceena'on deewoona, hospitaaleena'och bi deggiti qico, woyim bi immiti alge degoo oogatommon, bi aabashigoona galleti mone. And no guudooch ikke kechi hospitaaloona, 4 ikkine daqqe hospitaalina'o beeteete. Ebi hospitaaleena'och bi immiti algoo, bi immiti qeenoo, ebi aaf no waa daayooga codanee beeti wodde indeena'otone beeta, oogeshina'o bushena'o beddaana, qeene muccoona shoowooch boono qee beetoochena, and qeenoo dee bi imoona, qeenoo wotta zemenaawe qeenoone, electronic shuunee beetoone, rimootoona damba dechayi kafi ziqi beeti qeenina'one. Eboshi Boonge hospitaaloochoo baree primary hospitaaloo getee beeti Odina, Waache hospitaalooch, Kaaka hospitaaloo beddaa imaa, boono immi beeti gaacoo oogatommon, emirikkimmone michimmone. Ciroocha yuniversiti woraafooche 12ne kimee phiroona gaawe daachoo Dewid Doochina'och, eboommonoo shuunee gattoona gaawe shuunoon koberi beereena'och kompiiteree wojoon immiteemmi. Ripoortoona bach gabaateena'on qoppooche daakkoona dechi kindi shuunoon qayi gedo daachoon koberiyooch hakkiimmo tunoon Kafi Guudee Bilxiginne Paartii koore kechi poolitiike gattee guuleenoo Doono Taakkele Taammiru biriitoone. Gimbi dubbiyoo Hamaani, Shoochinaa Gojebi xuggeena'och giiti qayoona daache shuunoo shuuneetoo tunoo malleteete. Marshii Seefichi daakku beeta. Haanaach no qaabeeto, Kafi Guudooch beeti dubbiyeena'on, guudee daqqoona, betele paarti daqqoona, dubbiyoon woyi guudoon, ci tookkii yaabee beeti, aaf beeti oogoogee yaabeechina'o. Ebiye aaf dubbi dubbiyoona shuunee shuunoo la woraqatoona ripoortoona waahe. Ebi waat shuunoo aalle bara shoowa beeteena, gabarawaan shaggiteena, woyis cikkita kooreeta waatoone beeton xiishooch no waato. Xiishooch no waammona, bilxiginno uuchinneena toone. Getoone ebe uuchinneenati baroon, aroon degoo tuniyene andoo hin shuunoo shuuneeto. Ebicheti yichin shattoonun dubbiyoon ciinna no beeto. Anaachotta Gimbe dubbiyooch, Hamaani beeti xuggooch waaton. Maayi wotta bare dubbiyo, bare xuggoono ciinne moono neegetane. Anaa no ciinneto gaawe mooyone. Ikkinoo hini qaawee goyoona she'inooche ebi aaf qaawee goyoo geta baroon shookke beeto, barbaree shuunoon shuunee beeto. Qaaweete qoyi beeti mooyo aalloone. Ee mooyon bilxiginno la kote'i ashiki shooch ino qaawe aachee beeti kimee shalligoon biyechito. Ee shalligoon yeshena, desh kindiibe aannen amara anooche desh shuuno shuuneton aanno badaacho waate. Adurotta ronga michee shuunee boono no yetona, shuuniyaabeetone beete ripoorton Gimbe dubbiyoo deejitoona. Alla iberoone waa ciinneton iberoo tunoon xiishite gaatone. Katemee dicoon shittiyooch giibee shuuraaroo daachechoo tuneemmooch maccoo qoodechoo tunoo qaawihe getoona Catti dubbiyee qeejoo shalligichite. Cattin googoona uumi boone imbishiin boona taatee shuunechoonaa gochi qeechina'o waanee gamiyoo maceebeetoo tunoo malleteete. Haanoon qannayitoo noo shuunaayoo Saamu'el quccitine. Catti dubbiyoo shaddee taato waatoyich katemeena'on uumiyooch koteti kaattoona, macceena'on ibaariyoona, shuunooch gimoona, xalle uchaacoo ceechoona gommi gaacoon danee beete. Ebiye daakkoona, beshe daachoon koberiyooch ikke gommo, ikke dubbiyoocha shalligoona kotteti shuuraaroon timo tuniyoona, Cattin googoona uumi boone imbishim boona, ubbe maccee kuxina'o waanee gamiyoon kiceetommooch danehe. Catti dubbiyee inde qeejechinoo, Doono Mebiraatu Mashashi, ebi maccoo waanee kiceebeeti gamiyoo dubbiyee shalligoona kottetoona xephee uumiyee irteena'on biishooch oogee henecho tunoon gettitone. 2017 M/N Cattin googoona uumi boone iibeeti shuuraarikkoon kotteton, indittinona ande uumiyon deewo hakkimmo taato kishoon ba ciino, taatoon ba quyo. Meeti uumiye irteena'o dubbiyo beeto tuneti qoodooch, illa boono biichi ha beddahana, koteechin ba echo qaayaache iibeeti moon yecha'a no maccoono tookka gammoona ihaateso. E maccono baari gaata anno shalligabe moon on, shuuno hakkiyo ne iibeet moon, no dubbiye daqqona, yamoon qannayton. Illa yamoon no qannayimmona, qaawi beet mashino, qaawi beet woci, naafxo qaawi beeto, aro shuune mashin qaawi beet, woxxo iibeet moon, xinaatona, yamoona qannaya, ebi yamoon, beqqim kuton ceegga, gaawcha gamnona hinicha ihaatiya koge shalligoo shaggeton. Illa maaco kuxire shuune bone, iibeet moon yecheton. No dubbiyona, halla shumaye qococh magge beet gore daggo be, cheno beeto, nooch beet gamiyoche macire, halla barbare astirare wocin, barbare moyina'on qannasiresh. Nu waane nu bejeto yeshiresh, hin gommi shuunon degon, macco bi waane bi qoodon keya, iya ayib shalligon shuuno giyeton, cattin gogoona uumi bone beet shuuraar kotitan wana, no dubbiyo beet taate shuunecho, ubbe taate shuunecho gettem hinnona. Sektere masreke kexo beetina'o, 515 shertoye dambe taate shuunechina'o, oochi agenoch damuzon, agene damuzon kuxo jammartete, boono agene damuzon duppitete. Dubbiye inde qeejjechino daakkona, ebi kice beet gamiyon, yaabi beet kuxina'ona, ibaariyech komitena'on biritone. Batti batti yamo yecha nu qoodo yegub, qoodito yegub, hin shuunon kone yaabire to ciimmo, iibeet mo yechete. Ikkino assarare memmeroona kotati moyina'o beetete, maaberesebe tesaatfoona shuune be shuunon koni kone hin komito tune yaabimmo beeto. Dubbiye qeejjecho kicecho neye, wuraafona kechit boo beete. Hibreteseb tesaatfe gommo shuunooch, komito tune yaabiye mashino, dubbiye qeejjecho kicecho, transporte gommi koore kexo, hille kicecho, faayinaanse koore kexo, koorecho. Inna naayo tunet gorena'o beete, ke shabatte komito yechitone. Annono komite raggoch, konin daakkitone, ubbe kilastera gommo shuuni akkabaabiyoche ikkikki asho komite raggo beebeton, kociton. Gilxenyinne sochakito. Eb komito kocet. Eb macem gijjo giyem akkawnto zigi akkawnto qechet. Qeejjechona, dubbiye qeejjechona, faayinaanse koore kexona, na transporte gommi koore kechi dukkona, akkawnto qechet. Eb moshon beqqimmona, no ibbaatit ikkikke taate shuunechina'on, sham katemen diciyoch, ubbe maccon ibaariyona giibet shuuraaro, meet shaddoon dewe motunoon gettitetem. Eb shuune shuuraaron daachecho tuniyoch, ikki agene shumaayon imona, boono qoode wullittinoon kechii beetina'o tunoono malletetem. Yaw, ta qeesis Abrahaam gattewo, cat dubbiye yejje koore kechi, shuriye dabbe ofiiserootaan. Asho bi beeti kitaamito nuuniyo, qaawe beeti nuuni yeshona, dubbiye taato biichi madhon ibaariyona, bi taate shuunechono ibaariyona. No dubbiyon no beeta, uumi maachi kuxo aallone beeti shellige yeshona, yaw bi giddiiti ajende teppoona, tawo ikke dubbiye maccoche ikkota tunona, taach beetoni uumiyoch, taach beeton imoch, qaaro giya ta hammetin none getone beeto. Lebichi dikkona, andi ikki agene shumawon kuxxetone getone. Ikke agene shumawon natona imo beetona. Ta andi ikke agene shumawon natona imona ikke agenecho kuxxeto taana. Ta andalla hin agenochi qaawi iina, qachichon immichina. Illa wotta qachichon guttinni agenochin bona beeti yamoni ta icheto. Tashigo Melaako Machul getteehe. Catti dubbiye taate daniimooshe koore kechi wullo taane. Cattini goge uumi bone beeti yaabe qaaroona, dubbiyoch gamini maccoon xiqqeti xooboon gedona, cattin gogoona uumiyoch ubbe taate shuunechochi kotti ikke gommon ikke dubbiyoch ibeet yaabe qaaroona. Xephe uumiye irteena'on biisho noo qaawehe beet timoona taate shuunecho ikke gommoch ikke agene shumayoon dufo qaawehe beet timoona. Ikke gommoch nooch beeton ikke gattootu neba dego noo qaawehe nooch beet noo iqqo daaggiton degge iina nooch beet gommi irtooche, xephe uumiye irtooche keyo noo qaawehe beet mooyon yeshona ubbiyona gaabe shuuraaro geddi beetin noone beeto. Ash goya. Azalech Mangash gettewo, ta shuuna beto faayinaanse koore kexoch koppechi taane. No dubbiye daqqoona beeti shappe uumiyena'oni shaaddibe echem mono dambe kuxuwan echoch ya dubbiyo geddi beeti wodde kuppe qiico beete arooni sheqqi taate shuunechino tune beeta bare kuxoni bi iqqo daaggit kaattoona, yaw ashawe hini dubbiye daqqoona ikkikke shappe uumiyena'on gogoona uumi bone beet mo kaatto isha. Yaw taate shuunecho anno tune ba bare kuxuwaane uumiyochi iqqo daaggit kaattona, ikkikke woxxeen umma xigetena uumiyo shaaddiyo no kotto tunoniye, bekke beto. Tashi go Derezi Danyas getteye, yaw ini Catti dubbiyoch taate shuunecho taane. Dubbiyoch ikke gommo i beete, yechet bajete natona dubbiyoch ikke gommo i beeyaaboona. Axaqalay taate shuunechono desh maccoon bedda shuura rikkocha me beet moyino beetete. Taate shuunecho waano ammona lataa waane kotti ikke agene shumayoon duppetono ne getone. Yaw ikke kitaamito lataato waane baach quyoona woyem shaddo alloone. Yaw taatoch meetir toone beeto. Aroon ti motoni getana ikke agene shumayoon duppetono ne beet moone tawan beeto. Catti dubbiye inde qeejjechino doono Mebiraatu Mashashi kateme dicon shittiyoch giibeet shuuraaro daachecho tunemmoch dubbiye macceena'o, guude macceena'ona ubbe moosho beqqim kuxina'o degoon geddemmoch ceegoon beshitone. Hin aggaxaamona ta beshiyemmocho, ila Catti dubbiyoon wodde arii beeti na'och geto qaawach. Catti dubbiyo beet gaanno woddoone. Goye gaanno beete, turizimo tunem gaanno beete, gameni investmento tunem shoo beete, buno shaggiye, ofiyo shaggiye, saliixo shaggiye, gijjo shiijjehe, firafiro shaggiye, eb gaanne na'o gabiyoch kichoch ooge xuuxo tune beto gommone. Inde na'o dawoch, iwaado waye dawo daammemoch ooge toommo xuuxe beto gommone. Eb gommon Cattin shunni beeti na'o, Cattin arii beeti na'o, Cattin wotta degoch qaawi beeti na'o, bulla in aggaxaamoona Catti gogoona uumi bone beet ceegoon dabbiresh, boonoch beet shalligoona, boonoch beet gijjoona, giidoona boono degeemmoch, betele gijjoona gaannoona beet moon degiresh hin uumiyo kaameemmoch boono qoodoon kecheemmoch aybe mootawaana beete. Dubbiyoch beet taate shuunechina'o, gochi qeechina'ona, ubbe macceena'o kateme dicon shittiyoch boono iqqoommona yibaate beetina'o tuno xiisheete. Indena'o iwe aadoochi shimo wodde gaacichu tunon Gobi dubbiye Goba Xaari iwe aade no yibbaatit gaaco dane beetina'on gechitete. Aadooche ceeni gaacon danoch beshbeshe bekke beet guuteena'o ceennemmoch boono qoyito immitete. Haano Taajjito Kebbedichune. Ikke indeyoona shimina boona qitaayo immi shalligoona federaaloche uumiye guuphoch beddaha waanjet kaattoona iwe gattoona wodde shuunena'o gawaate beetete. Ibino indeena'och iwe aadocha ichebet shimi gaaco ikkoone. Kafi gudo Gobi dubbiyo Goba Xaari iwe aadoch shiyaabin allefoon tiqqaabeta no yibbaatiti qoyite immechi indeyo iwe aadocha shimo ooge gaacecho bi tunooni biritan. Tawoch beshimo baqe taachu mon kataataleesh. Boono ageno gette ga agenona waabe, aara uddo gette ga aara uddona kataatalebeesh. Xeena xaabiyocha boono wodiyemo boonoch gaawe dego boono ichemo ga. Eb shiyet indeen echiya boono waata no yibbaatit kechi ashena'o iwe adocha shimo ooge gaacecho bi tunooni tiijjitete. Guddeertoona beggeeshun. Hinicha waaro calla bi waati ke gutte ke jergi bala beetana galaggalee bi kuya. Wodaa beto imirano ita. Hi wotta baale muyona bekki weeti timirton daamo qaawite. Yorgoton woddeeno baddale beeno beete. Woddeeno shiinone. Wodde gudaa toggi beeto. Andommo wodde tamaaro nane, hinichi xeena xaabe kecho wodde gaaco bim beeto. Iwe adocha ceeni gaaco imoch baro baroe indeena'o iwe adocha yagi shimi gaacon daneemmoch beet shappeena'on tacho ubbi waane qaawihe iti qoyite immechina'o boono boono heeno boono kechemmotu noono biriitete. Yechet 2017 maaree natoch 2228e dambe indeena'o iwe adocha shiyemina'o ne geta yechet yamoche no beshit heecee natoch 430e dambe indeena'o iwe adoch shimon dubbiye iwe quye koore kexoche no danet kiho malletehe. Ebino iwe adocha indeena'o shimi gaaco daneemmoch giibet qiiccon kuphiyoch maccena'o waane giibet dego kupheemmochie iwe koore kechi wulleno bo'echeto. Ono shi daammi beeti mooyone beeto. Ebi tunemmona, Gobi Caari iwe adoch gaaco daammi beeti na'o, Dish katemo, Dish maggo, Gassi, Oggey, Beshe, Angelli qato hinich tunemmona, indeeno hinich wa i koton shunachete. Baro ta Xuggoche mace beeti indeeno ochi bixe gijjo, ta tona wa i hinich bi shaggi qayo. Amocha geti gaata Xuggochen macehe, Xugge yaabechino boono shuwani kiceet gijjon, mulooche mulo giijjaacheete. Shichehu macee gaata ashirumo boonoshi giijji beeto. Boonoshi waan boonoshi echi beeti mooyina'o beetete ebino, dubbiye taatona no yibbaata beeto mooyina'o beetete. Shiijji qeyi beeti macce kuxina'on uumiyona koci gaachicho tuniyo shuune beeto tunon Gobi dubbiye shiijji qeyona worefe kitaamite koore kexo arichite. Admaasu Phexros qannaytaanon Taajjito Kebbed giddeemmone. Shiijji qeyi beeti na'och beemon shaddoch gafoch ikkoche shuunoe daakkona uumiye kaattoch boono geemmocho barbare qiicceena'o giibetete. Kafi gudo Gobi dubbiyoch noami gaata dubbiyo Shaashi xuggoch aara shirtoe dambe shiijji qeyi beeti kitaamite gurmaasheena'o kociyona muuze beche shuunoch giitete. Ebino no yibbaatiti dubbiye gaare gijjo shiijji qeyi beetina'ona worefe kitaamite na'ochi koore kechi wulleno tunet doono Akaalu Illiki dabbimmon biriitone. Chi dubbiyoch shuune beeti taatecho tuniyaani kocina'o woddena'o beetete. Eboshiche yalla andana chitush beggiti in taatecho tuniyaani koco Birifons gette beeti project one beeto. Proyekto ini shiijji qeyi beeti maccena'o shiijji qemo baach daakkona. Barbare goye shuunena'on, boono shuunemmoch, barbare daadde bechena'on bechire, boono beeminnon boono shaddemmoch. Goyono baatun imaanno, goyono we anona baach, miinji shiijjona baatuniyaan beetena. Barbare goyono boono beeminnon boono shaddemmoch, we boono shaddemmoch agetena. Konjo ma shuune beetena one, ebishina tokka atimotni a. Ini shiijji qeyi beeti, xuggoch beeti, Shalle xuggo beeti gurmaashena'on kociyona muuze beche yawona. Gurmaashena'on koci'a Bongi University che muuzo deebi'a andinich kindi'a shuune tommo beeto. Ikkittinona waanje i muuze beche shuunoch boono geemmoch shuune kotto gettete. No ani shuune beeti wodde taatecho tuniyaani project no beetete. Eboshiche kinon tageteto moni Birifons na Drive gette beetone. Are loche kotena wotta LLRP 2 gettena. LLRP 2 beeti proyekto beete. Ebishina tokkeshe shuune be shuune no beetete. Shahiyochan ooget no ani oogerto tuneto gommertone. Ebi gommerton biichemmoch ini LLRP 2 gette beeti proyekto shuunemmoch. Hadurini guttuma ara shabaattoch shasha ke kilometron ufit gara muja shuunemmo tuno yameta shuune beeti none beeto. Aro baatuniyaan beetena. Desh beeti shiijji qeyi beeti maccena'ochi beeminnon shaddoch, barbarena'on shuunoch, addise geendon keme imona, baakko keme imona, barbare shuunena'o kaatini gooro shaggi beeti maaye yarena'on, daadde bechena'on bechi'i, boono cimmemmocha'i, konjommi'i, ando yammo deebi'i noche, gam nona shuune deebiti none beeto. Arona daakonini Birifons gette beeti proyekto. Andi muuzon deebi'i koci ikke maabirochimbi beete. Daakkono ta andi emmi shona koci ta icheemo beete. Daadde bechena'on, shunkurton, barbare daadde bechena'on koci inoche shuuni emmoch, konjommi bi shuune beeti nena beete. Ebi kocinaayina'o daggoche gurmaasho Addeello Geskuri, Yaadig Morkorina Baaci Shimaacibaayina Shimaacibaay biriitoommon kocona shuunoochi boono gimona boono emiroon malletechin besho daachecho boono tuneemmocho gommon daakka wodde irteena'o biicheemmocho echetete. Hachi ani mooyona, ani fiqaadona, gommo irtoona. Ciirocho doono Akaalu Illiki biriitoommon jijji qeebesina'o kitaamiton gabaate beeti uumiye shuunena'on shittiyoch taato baach tuniyaan beta taatecho tuniyaani kocona ikkittinona bi shuune beeto tunon malletechin. Damba gurmaashena'o waana tiiti irteena'o beqqim kuxina'ona waanje ii irtoon biishoch giibeti qiiccebeemono malletetone. Ikkinono ooge tollo tuneto gommone geton. Ooge tollo tuneto gommone, hanacho lano irte ani engaarina geecha beno deebeeto. Gommo gaawete beeto gata ikke siinona woya bedoon. Gutte baaton keejje baatoniye boonoshin deebi beya gito. Ebotta ekonomicho tuneba barbare moocho tuneba oogerton biire beeto. Iti gubbichi geta konjo ma in gommo keyi gatena, in gommo tate minno be gatena. Gubbich in shiijji qeyi beeti shiijjerena'ochi beeminnon shaddo hakkeyi beeti gamoone tawana. Ogeet Kafi Televizhiine aade daabbechinoot goorosh no qannayit haaneno boshin shaahiyete. Haaneno yaababe Mihret Mammiya googaddeet baare no qanneenoon tokki gallaame gooro.